Santali's first original poetry channel. ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱦᱩᱞ᱾ ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱱᱚᱨᱮᱱᱫᱨᱚᱱᱟᱛᱷ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ᱾ ᱨᱟᱦᱟ ᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱨᱮᱱᱩᱠᱟ ᱥᱚᱨᱮᱱ᱾ ᱮᱦᱚ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ, ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱚ ᱟᱛᱟᱢᱟ ᱱᱮᱰᱟ, ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱢᱮ ᱦᱩᱞ᱾ ᱱᱩᱱ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱫᱚ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱜᱮᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱦᱩᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮᱥᱮ, ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱵᱷᱩᱞ? ᱛᱤᱱ ᱫᱤᱱ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱢ ᱮᱠᱮᱱ ᱛᱤ ᱛᱮ? ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱥᱟᱵ ᱢᱮ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ, ᱞᱟᱥᱮᱨ ᱠᱟᱹᱯᱤ, ᱦᱩᱞ ᱢᱮ ᱦᱩᱞ᱾ ᱮᱦᱚ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ, ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱢᱮ ᱦᱩᱞ᱾ 1855 ᱥᱟᱹᱦᱤᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ 30 ᱡᱩᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱩᱞ ᱠᱤᱱ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱞᱮᱫᱟ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱫᱚᱨᱚᱫᱤᱭᱟᱹ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱥᱩᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱩᱞᱜᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ, ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱟᱨᱟᱵᱟᱨᱤ ᱵᱤᱨ ᱥᱤᱫᱷᱩ ᱠᱟᱹᱱᱩ᱾ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱞᱮᱫᱟ ᱠᱤᱱ ᱦᱩᱞ, ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱤᱱ 30,000 ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ᱾ ᱡᱚᱨᱚ ᱞᱮᱫᱟ ᱠᱤᱱ ᱞᱚᱞᱚ ᱢᱟᱭᱟᱢ᱾ ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱠᱚ 10,000 ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ, ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱛᱷᱤᱨ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱟᱪᱚ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱫᱟ ᱠᱚ ᱦᱩᱞ᱾ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱢᱮᱥᱮ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ, ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱢᱮᱥᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱡᱩᱞ, ᱦᱩᱞ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱢᱮ ᱦᱩᱞ᱾ ᱵᱟᱢ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱨᱟᱜ ᱮᱫᱟᱭ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱩᱰᱟᱹᱢ ᱥᱟᱛᱮ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱜᱟᱱᱟᱰᱤ ᱠᱚᱨᱮ? ᱵᱟᱢ ᱦᱚᱦᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱮᱢ ᱦᱚᱵᱚᱨ ᱦᱟᱢᱵᱩᱜ ᱜᱩᱸᱜᱩᱫ ᱠᱟᱛᱮ? ᱵᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱴᱮᱠᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ? ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱢ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱮᱫᱟ ᱦᱩᱞ? ᱤᱧᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ᱾ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱢᱮ ᱦᱩᱞ᱾ ᱧᱮᱞᱟᱢ, ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱛᱟᱢᱟ ᱟᱢ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱚᱦᱚᱢ ᱴᱮᱠᱟᱣ ᱠᱮ ᱥᱟᱶᱛᱟ, ᱟᱫᱚ ᱚᱦᱚᱢ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ, ᱚᱦᱚᱢ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱠᱮ ᱞᱚᱴᱟ ᱫᱟᱜ ᱟᱛᱮ ᱫᱚ᱾ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱢᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱟᱞᱜᱟᱛᱮ ᱫᱚ᱾ ᱮᱦᱚ ᱵᱤᱨᱟᱹᱫᱟᱹᱞᱤ, ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱢᱮ ᱡᱳᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ, ᱟᱞᱚᱢ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱩᱞ ᱢᱮ ᱦᱩᱞ, ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱢᱮ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱦᱩᱞ᱾ ᱤᱧᱤᱧ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱮᱞᱟ, ᱫᱮᱞᱟ ᱤᱧ ᱥᱟᱶ᱾ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱞᱟᱝ ᱮᱵᱷᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱨᱚᱯᱷᱟ ᱦᱩᱞ᱾ ᱮᱦᱚ ᱦᱩᱞᱜᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ, ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱚᱲᱮᱡ ᱠᱟᱱᱛᱷᱟ ᱜᱩᱸᱜᱩᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ᱾ ᱢᱟ ᱮᱵᱷᱮᱱ ᱪᱮᱴᱷᱟᱜ ᱢᱮ, ᱦᱩᱛᱩᱢ ᱯᱷᱟᱨᱪᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢ᱾ 73 ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱯᱷᱩᱨᱜᱟᱹᱞ, ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱟᱢᱟᱜ ᱯᱷᱩᱨᱜᱟᱹᱞ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ? ᱟᱢ ᱠᱤ, ᱟᱢ ᱠᱤ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸᱢ ᱪᱟᱪᱚ ᱜᱮᱭᱟ? ᱵᱟᱢ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱠᱮᱭᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱛᱮᱫᱚ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ? ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱡᱟᱹᱱᱩᱢ ᱛᱮ ᱨᱟᱢᱯᱷᱟ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱢ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱟᱭ ᱥᱟᱭ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱛᱮ ᱪᱟᱪᱚ ᱵᱟᱝᱛᱮ ᱰᱟᱦᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱛᱮ? ᱧᱮᱞ ᱧᱮᱞ ᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱟᱹᱫᱷᱤ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱫ ᱠᱚ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱮᱱᱦᱚᱸᱢ ᱛᱷᱤᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱢ ᱵᱩᱡᱽ ᱮᱫᱟ ᱪᱟᱵᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱢ? ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱚᱠᱛᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱥᱟᱦᱟᱣᱟ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱥᱚᱲᱚᱢ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮ ᱨᱚᱰᱚᱡ ᱠᱚᱪᱞᱚᱱ᱾ ᱥᱟᱭ ᱥᱟᱭ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱟᱛᱮ ᱡᱩᱰᱤ ᱢᱮ ᱦᱩᱞ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱡᱩᱞ, ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱢᱮ ᱦᱩᱞ᱾ ᱚᱣᱟᱨ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱢᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱟᱢᱟᱱᱚᱢ ᱥᱟᱶᱛᱟ, ᱪᱮᱸᱜᱷᱟᱣ ᱢᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱜᱚᱨᱚᱵᱟᱱᱟᱜ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱢ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱯᱟᱛᱟ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱟᱛᱟᱨ ᱠᱟᱛᱟᱨ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱱᱟᱰᱮ? ᱟᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱢ ᱰᱷᱟᱠᱟᱭᱟ ᱨᱮᱞ? ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱝ, ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱚᱠᱚᱭ ᱡᱩᱜᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱠᱚᱭ ᱡᱚᱝ, ᱨᱮᱡ ᱡᱚᱝ ᱢᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ᱾ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱢᱮ ᱦᱩᱞ, ᱫᱷᱟᱹᱣ ᱫᱷᱟᱹᱣ ᱡᱩᱰᱤ ᱢᱮ ᱦᱩᱞ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ᱾ ᱚᱠᱛᱚᱭ ᱢᱮᱱᱮᱫᱟ, ᱟᱢᱮᱢ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱢᱮᱢ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱢᱮᱢ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾